Shaka, Shaka. ¿Te iga in kualo moyolo? Te aya tiyoli, uan nochipa ompa timotalia ken kualo moyolo. ¿Teyi mitsyolmiktia? Yej nikitak toknimej ajkitinemij ka a Ganges. Uan pan taten toknimej India moixamiayaj. Nej nikita ken kipajpakiliayaj ga ken timikij, ayej ga ken toyolisli. ¿Ka teyi nin tajli pox teyolmiktia? ¿Ka teyi tejemej tiuitsej ka san kualoki toyolo? Toknimej onokej ka san kualo iyolo. Shaka, ¿ix inon yej mitsyolmiktia? Ojo, ¿ix ata kinekis ka ma kualo toyolo? Ayej ijkon inin, Shaka. Kan kual toyolo, pajpaki toyolo. Ijkon san ken ka achto nikijto. Tomon se xochitatsini, ma yejemej no mikij. Ne ipan inin tajli ne mokuepa. Nochipa molina, nikeman ijkon. Nochi mokuepa. Ijkon san on toyolis ikni. In ga siga timikij ateuel tikchi. Nikijtoua kual toyolo in noyej ken teilpitok. Temej ke kuata ma ga kualo toyolo, uan ma tiktemokan ken tiyolpakij, temej timikiskej san no. ¿Ka teyi tejemej tiuitsej ipan inin tajli? Tejemej nokta ateuel tikchiuaskej iga ken tejemej timikij. Shaka, anka tikelkaja. ¿Nikelkaj? Inon me.